কারণ গুনা অত বাদ জিনিস, গুনা যারা করে, গুনারে যারা আশ্রয় প্রশ্রয় দেয়। অউ আমি কইছি মহতমিম সাহেবর লগে থুড়া আগে, যে এই সমাজর মানষে গুনা করতো পারলো না অনে। বেটিন্তে আধখাল্লি ব্লাউজ ফিন্দইন নি না ফিন্দইন না? টাইট ফিট কাপড় ফিন্দইন নি না ফিন্দইন না? ইতা কারা বানাইয়া দেয়? বেটিন্তে বানাইন না, টেইলার অকলে বানাইয়া দেয়। কউক্কা, টেইলার অকলে বানাইয়া দেয়। গেলো টেইলারর গেছে, বুলে, "আমার আধখাল্লি একটা ব্লাউজ দেও বানাইয়া, অনো আত তুলিয়া বানাইয়া দেও, অবায় ফুড় একটা রাখিয়া বানাইয়া দেও।" বুলে, "রে মাই, আমি ইতা বানানি জানি না।" আরগুর গেছে গেলা, হেও কইলো আমি জানি না, হেও কইলো আমি জানি না। মগলাবাজার গেলো, হকল টেইলারে কইলো, "আমি জানি না, আমরা ইতা পারতাম নায় বানাইয়া আইতাম।" আইচ্ছা কউক্কা চাইন, সব টেইলার অকলে যুদি কয় শরীয়ত বিরোধী কাপড় বানাইতাম নায়, তে সমাজো শরীয়ত বিরোধী কাপড় ফিন্দনেওয়ালা অকল থাকবা নি? অখানতা আল্লায় বুঝাইছইন যে তুমরা কুনুগিয়ে কুনুগুরে গুনার কুনু কামো সাইয্য করিও না, আর নেকির কামো এগিয়ে আরগুরে সাইয্য করিও। কুরআনর আয়াত না? সূরা মায়েদা পড়উক্কা, দেখউক্কা আল্লায় কিতা কইরা। আইজ আমরা গুনার কামোও সাইয্য করি, নেকির কামোও সাইয্য করি, হাছা নায় নি? গুনার কামো আত বাড়াই, নেকির কামো আত বাড়াই। গুনার কাম করে, এরে এমন সুন্দর দিলাইবো টাচ মোবাইল একটা। মামু গেছে বিদেশ, এখন বাগনিয়ে কর, "মামুজি, আমারে একটা টাচ মোবাইল দিলে বড় ভালা অইলো অনে।" "আইচ্ছা গো মাই, আমি ফাটাই দিয়ার।" অউ দিলাইলা তাইন টাচ মোবাইল একটা। টাচ মোবাইল দিলা আপনার ই বাগনিরে, আপনে সাইয্য করলায়। গুনার কামো সাইয্য না বালা কামো সাইয্য করলায়? বালাও আছে, বাদও আছে, কিন্তু দুইওটা আছে নি না আছে না? গুনার কামো সাইয্য অইছে, বালা কামো সাইয্য অইছে। ফোন টোন এন গেছে, এন গেছে, খবর লইবো, বাপর গেছে, মামুর গেছে ফোন দিবো, বালা নি না বালা নায়? কিন্তু বাদ কাম করা যায় নি না যায় না? আর আল্লার নিষেধ অইলো, "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان"। বাবে তাফাউলর এক খাসিয়ত অইলো মুশারাকাত। মুশারাকাত অইলো একে অইন্যে সহযোগিতা করা। আল্লায় কইরা, "تعاونوا", শরিক অওয়া। কইরা, তুমরা একজনে আরজনরে কুনু বাদর কামো সাইয্য করিও না, সাইয্য করতে অইলে বালা কামো সাইয্য করিও, তাকওয়ার কামো সাইয্য করো। মসজিদ আটকি গেছে, সাইয্য করো। মসজিদর ফুকইর বরাইতা, সাইয্য করো। মসজিদর অজুখানা নাই, সাইয্য করো। মাদ্রাসা আটকি গেছে, সাইয্য করো। বেওয়া, লাড়ি, বুড়ি বেটি ফুড়ি বিয়া দিতো পারের না, সাইয্য করো। বেমার বেটা হসপিটাল আটকিত আছে, অপারেশন অর না, দেও টেকা অগুরে। ইতার খবর না, ইতাত গেলে 20 টেকা, 25 টেকা, 100 টেকা, 150 টেকা। আর আমিরুদ্দিনরে আনিয়া গান করাইতাম, অমুকউদ্দিনরে আনিয়া, কলিমুদ্দিনরে আনিয়া গান করাইতাম। চান্দা আপনার 100 টেকা তো দিতউ নায়, ইতা এতউ লইতা নায়। কইবো, "চাচা, আইছি আপনার গেছে, আমরা মানুষ পাঁচজন, আর আপনে অতা কিতা দিলা, টেকা 5000 আপনে দেউক্কা।" শরমে গরমে দিলায়। খেলা ডাকবো, খেলা ডাকিয়া আপনার, ইয়া আল্লাহ, এমন কুনু রাইত নাই, এমন কুনু দিন নাই আপনার যেদিন খেলার এলান অয় না। ওয়াজরও এলান অয় একবার, আর খেলারও এলান অয়।